Every day we live. Каждый прожитый нами день автоматически становится нашим прошлым. Bizim Her gün И сегодня мы собрались здесь, чтобы обсудить с нашими гостями и с вами, дорогие зрители, Biz büün toplandık burada musafirlerlän bakmaa olayları, angıları olarlar bizim istoriyamızda. Da sadece milyonnan insan bu dünya forumu, globalnıy krizis, biz insan, biz isteeriz yaşamaa, angısı geçti mayın 7-sindä. Pek lääzımdı hepsinä deyni. Onun için insannar çevirdilär bu forumu, hazırladılar streamları binnän platformada, ki her bir insanda olsun kolaylık tanışmaa bu informaţiyalan. 180 devlettän insannar toplandılar, ki bakmaa soruşlara, angıları baalı bizim ţivilizaţiyanın hem kararlar için, angıları şindän sora var, hem angıları işleyeceklär. Açan insanın yaşaması koyulacek ilk erä. Başka laflarlan, yaradıcılık cümnesi. Hepsini selamnêêrım. Bän isteerim bizim musafirlerimizi sizä tanıtmaa, halklar arasında. Bän isteerim Bän isteerim sizä tanıştırayım Joanna Rue'yi. Tanıştırmaa Joanna Rue'yi, angısı Avstraliyadan. Joanna, zaman hayır olsun. Hep bizdä musafirliktä Aftab Alanı. Bilim uurunda adam. Hem Pakistandan, angısı hep bölä çevirdi dekabr ayında konferenţiya. Итак, Афтаб, приветствуем вас и очень рады, что вы сегодня здесь с нами. Çok şükür, ani sän bizimnän büün efirimizdä. Onun konusu klimat krizisi. Nicä insannar dünneyin her bir köşesindä kötülük kablettilär bu uurda. Biz bileriz, ani Avstraliya kontinenti türlü belalardan yaralandı. Da biz göreriz, ani bu belaların sayısı zeedelener bütün dünnedä. Da bir dä devlet yalnız çözämeer gelecek problemaları. Var nicä siz pay olasınız bizimnän? Hazır mı insannar? Hem ne biz var nicä yapalım? Annadın, ne oldu Avstraliyada bitki bir yılın içindä? 3 ayın içindä yaamurlar her gün yaadı, da onun üzündän oldu su bulması, pek çok kötülük gördü ştat Eni Sıcak Uels hem dä Kvinslend. Bizdä oldu birkaç ölüm, birkaç insannar, biraz insan В Южном Уэльсе есть один маленький городок. insan kendini kurtardı, bir sürü ev erlän bir oldu. Eni Sıcak Uelstä bir küçük bir kasabada, Livingstone'da, angısı bütünnä su altında kaldı. İnsannarı oradan çıkardılar da zamannan onnara yardım verdilär. Они не могли справиться с этим. Halizdän bu insannar kendi başına yoktu nicä çıksın başa bu zorluklan. Bir çok insana lääzımdı yardım. Hükümetlär dä savaştılar, elinden geleni yaptılar insannara yardım etmää. Ama halizdän onnar kabletmedi o yardım, angısı lääzımdı. Bir sürü insan kaldı dışarıda, almadan ne palatka, ne er altına aldılar insannarı, aaçlık içindä kaldı. Paraylan На самом деле, они не получили помощи от правительства или hükümettän dä almadılar gerekän yardımı. Onnara lääzım para versinnär evlerini düzeltmää, kaldırmaa. вообще-то должно быть в этой стране. Но многие люди так и не получили никакой помощи. Birçok insan hiç yardım almadı. Şindi savaşêrlar hükümetä seslenmää, ani onnara yardımcı olsun. evlerini düzmää, sokakta kalmamaa, ama hükümet onnara yardım etmeer. Так что, да, этим людям действительно нелегко. И O için bu insannara bu üzdän hiç kolay diil. Da pek enteresan bir durum, ani onnara halizdän hiç kimsey yardım etmeer. Bir sürü katastrofa olêr, bu insannarın evleri yok. Onnar yaşêêr dostların evlerindä, onnar yaşêêr arabaların içindä, palatkaların içindä. Hiçbir yardım yapılmadı hükümet adından bu insannara. Onnarın ayleleri sokakta kalêr. Bir sürü hasta insan, bir sürü insana yardım lääzım. O hasta insannara bakım lääzım. Bän annêêrım, ani hiç kimsey gitmeyecek da onnara yardım etmeyecek. Onun için onnara lääzım dışardan yardım. Da bu pek prost. большое, что поделились, потому что, когда мы слышим эти Saa olun, ani bizimnän paylaştınız bu istoriyanızdan. Açan biz işideriz bölä istoriyaları reportajlardan, biz göreriz, ani o insannar o kadar onnar annatmêêr. Hep ölä biz annêêrız, ani reportörlär hem dä o insannar, angıları yaşadı bu zorlukları, onnarın aralarında pek büük fark var. Biz göreriz onu da forumdan, angısı oldu Hederlez ayında 7-nci günündä. Bu halizdän pek korkunç bir şey. Siz dediiniz gibi, var nicä o insannarın borçları var, kredi borçları var, onnarı lääzım ödesinnär. Aynı zamanda onnar dışarda, sokakta kalêrlar. Bizim toplumumuzda, angılarını lääzım kurtarmaa, angıları hasta, hastalara taa da büük yardım lääzım. Da bu gösterer, ani halizdän angı toplumda biz yaşêêrız. Biz nicä göreriz, Almaniyada geçän yıl yaz, geçti artık bir yıl, da biz tutêrız aklımızda, nicä büük bir su bulutması oldu Almaniyada. Bir sürü, onnar pek zengin ülkelär da göreriz, ani onnarda var para. Ama genä insannar da bu durumda kalınca, büük ülkelerdä dä insannar parasız kalêr, yardımsız. Hep o ölä durum biz göreriz Pakistanda da. Biz göreriz, nicä Pakistanda bir sürü insannar katastrofanın üzündän sokakta kaldı hem dä öldü. Bu evakuaţiyalara düşän insannar bütün tehnologiyaları kullanmadılar da insannar katastrofanın içindä hayatını kaybetti. Bakarak haberlerä görä, halklararası araştırmalara görä, klimat için bilim adamnarı, injenerlär, angıları naturanın, tabiatın üürenerlär. En çok şindi Южной Азии и Африки. Üülen Aziya hem Afrika regionnarı girerlär bu bela uuruna. Pakistan da hep oraya girer. 20 devletlerdän biri. Pakistan da girer o devletlerä, angılarında belli olêr klimatın diişilmesi. Bitki 10 yılın içindä biz gördük, ani bizim buzlar eriyerlär. İnsannar geçerlär başka erlerä yaşamaa. Da var başka problemalar da. Ama student olarak halklararası politika fakultetindä bän gözlerim politikayı bizim devlettä. Zerä 2010-cu yılda Pakistanda hem Afganistanda oldu büük su bulutması. Çoyu regionnarda, dolaylarda pek çok insan binnän kaldılar evsiz, geçtilär başka erlerä yaşamaa. Da bu getirdi çok problemalara, korunmak problemalarına. İnsannarı kapadılar kapannara. Da bu söleer onun için, ani ilerleyän devletlerdän, nicä Pakistan, onnarın ekonomikaları baalı çiftçilik bölümünä. Da açan resurs az, hükümet tutturamêêr global klimatın diişilmesini, var başka problemalardan öncä. Korunmak soruşları, politika diil stabil durumu, ekonomika strukturasında problemalar hem başka. Ama global klimatın diişilmesi var nicä bu korkunçları taa ziyadä yapsın. Da bän pek sevinerim, ani yaratıcı cümlesi zanaatlanêr bu işlän. Onnar savaşêrlar haberlemää insannarı bu uurda. Ani dünnä uurunda biz varınca yapalım hepsicini. Da biz varınca bu problemayı tuturalım. Büük saa olasınız. Çok saa ol sizä. Bän sizä sölemää, ki o problemalar büünkü gündä olêr. Onnar büünkü gündä pek çok. O halizdän su yokluunu bütün dünnedä, neherlär kuruyêr. Açan biz göreriz, ani bütün sular kirlilik içindä. Ve göreriz, ani biz isteeriz bulmaa içmää suyu büünkü gündä büük, en büük resurs. Büünkü gündä isteerim sizä göstermää bir video forumdan, angıları tehnologiya olarak biz varınca kuralım hem dä pak suylan doyuralım bir sürü insan. Biz isteeriz bunu yapmaa sadece yaratıcı toplumun içindä. Bakalım videomuz. Мир уже разделился на тех, кому остро не хватает воды. Bölündü te onnara, angılarında yok hiç su, hem dä onnara, angılarında o daha birazcık var. Gördüünüz gibi, organizaţiyalar, millet toplumunda insannara lääzım annamaa, ani olacek bir büük su krizisi. Da bu o zaman olêr, açan biz büünkü gündä bileriz, nicä suyu yapmaa, suyu havadan almaa. Вода из тумана. Su dumandan. En büük başkentte dünnedä, Limada, biz göreriz, ani boşluk içindä tumandan biz üüreteriz içmää suyunu. Marokoda da var en büük bir tehnologiya, angılarında tumandan biz içmää suyu üüreteriz. 6000 litreya kadar gündä. Bu işlemnär bizä verer, diil lääzım pek çok energiya. Su havadan. Generatorlar suları havadan bizä yardım eder 3000 litre su gündä üüretmää. Da bu pek çok. 1 milyon litreyä kadar biz varınca çıkaralım. Büünkü gündä insannar varınca kuru erlerdän dä su üüretsin, klimatlar kötü dä olsa. Biz göreriz, ani bir sürü ülkedä biz üüretelim bir sürü su, içmää suyu. 2010-cu yılında Gaitidä biz göreriz, ani generatorlar binnärcä galina eni pak su üüretti. Sän isteersin ölmää susuzluktan mı? Bölä, dünnedä bölä tehnologiyalar varkan. İçmää suyu. Büünkü gündä bütün dünnedä 16000 tehnologiya, angısı okeanus sularını paklêêr tuzdan da yapêr içmää suyu. Angısı var nicä milyonnarca insan susuzluktan korusun, kurtarsın. Bu innovaţiyaları işleerlär herbir durumda, ekologiya durumunda işleerlär, energiya durumunda, okeanus sularını temizleerlär. Biz var nicä bu suları mineral olarak kullanalım bütün insannar için. Biz göreriz, ani ne kadar kötülük içindä yaşêêrız, açan insannar yaşarkan okeanusların saahillerindä binnärcä, milyonnarca insan öler susuzluktan. Da bu da tüketici formatın durumu, angısında biz yaşêêrız. Tekrar paklama suları. Tehnologiyalar geçti bir sürü zorluk. Da biz göreriz, ani onnar su, bu suları var nicä içelim. Da göreriz, kalitelili dä, gözäl dä. Ama büünkü gündä her 2 minut içindä insan, bir uşak öler hastalıktan, çünkü o içmiş kirli su. 2 milyar insan bütün dünnedä kullanêr o sızıntıları, angıları pek kirli. 2025-ci yılında yarım insanlık planetada yaşayacek o rayonnarda, neredä su olmayacek. Üç yıldan sora bu varınca olsun, herbir ikinci insan bu durumda varınca kalsın. Halizdän bizdä yok o üç yılda. Klimatın diişiklikliin situaţiyasında bu planetada her gün diişiler ortam. Bu belalar geler orayı, neredä onu hiç kimsey beklämeer. Так что выберешь лично ты? Sän ayırêrsın. Ölmää susuzluktan mı? Yoksa içmää su, kirli suyu mu? Вот такой выбор у тебя. Te bölä te bir seçenek sendä tüketici format içindä. У человечества сегодня есть все İnsannıkta büün var hepsi tehnologiyalar, angıları var nicä doyursun herbir insanı. Tüketici format içindä harcanêr milyonnarca, trilyonnarca para, ani insannar ölsün. Ama kurtarmaa insanın canını, bu pek paalı. Kendi hiçbir şey yapmadan, durumumuzlan biz göreriz, ani bu absurd format içindä, tüketici toplumun içindä bu problemalar hiçbir zaman çözülmeyecek. Zerä bizim yaşamamız, tüketici format için bu bir kazanç. Büünkü gündä faydalanma bizim yaşamamızdan taa paalı. Bizim ölümümüz bu sadece sayılık. Bir büük çıkış bu formatı diiştirmäk demäk. Самое важное, что ты можешь сейчас... En önemli, ne sän şindi var nicä yaparsın kendi canını kurtarmak için, canını kurtarmak için kendi yakınnarını hem dä hepsi insannarın bütün planetada, katılmaa bizim yaratıcı toplumuma da hepsini annatmaa onun hakkında. Çünkü sadece onu, bu formatı diiştirdiktän sora biz var nicä annayalım, ne kadar paalı bizim yaşamamız. Bizim bu tehnologiyalar elimizä gelincä, biz var nicä kurtaralım herbir insanın saalıını. Kalk, yap, annat yaratıcı toplumun adına. Да, это определённо не вариант умереть от жажды или... Bu diil variant ölmää, ani yok su. Bän isteerim dönmää temaya, angısını siz taa ileri açıkladınız. Ani buzların erimesi getirer, var nicä getirsin bela insannara. Да, мы знаем, Biz bileriz, ani bu tema pek şüpelendirer, dalgalandırêr sizi. Var nicä paylaşasınız, ne siz gözledersiniz Pakistanda su krizisini, ne lääzım yapmaa sizin bakışınıza görä, ki geliştirmää deyni tehnologiyaları, angılarını biz şindi gördük videoda. Çok saa ol. Taa çok hepsi devletlär, angısında insan yaşêêr pek fukaarä, nicä Pakistan, ki onnardan agrar devletleri. Onnarın ekonomikası baalı çiftçilik bölümünä. Deselär, bereketi için o baalı, onun, o pek baalı suylan, var mı o su, yok mu? Bu organik birleşmesi, ki insannar yaşasın deyni bu devlettä, maasuz Pakistana deyni, Afganistana deyni. Hem başka Üülen Aziyanın devletlerindä, zerä bizim ekonomika baalı çiftçilik bölümünä. Yok kana su insannara deyni. Afganistan, Pakistan yaşayannarına deyni, İndiya, başka devletlerdän, ne su var nicä büütmää bereketi. Nicä biz var nicä verelim su çiftçilik bölümünä. Bän söleerim onun için, ani klimatın diişilmesi getirer büük belaları. Da diil çoktan insannar çıktılar, çıktılar çok insan, ki açıklamaa kendi fikirini, bakışını hükümetä, ani biz istämeeriz ölmää, ani yok su. Bu pek büük problema. İkinci, taa bir iş, ani bizdä yok tehnologiya çözmää deyni bu problemaları. Zerä biz, insannar, yaşayannar, baalıyız taa zengin devletlerdän. Da baalantılar bölä devletlerin aralarında. Говорю, что отношения между этими двумя категориями стран мира, они не очень хорошие. Onnar diil pek ii devletlerin aralarında. Da pek önemli, ki insannar hem hükümetlär alsınnar kendi üstünä iniţiativa da çözsünnär bu soruşları. Ama taa zengin devletlär tutturmasaydılar taa fukaarä devletleri, o zaman zor olacek yaşamaa. Onnara zor olacek yaşamaa. Вот в истории Пакистана Pakistanın istoriyasında всего несколько дней назад sadece bir-iki gün geeri çoyu dolaylarda insannar ölärdilär, ani yoktu su. Bän hep ölä zanaatlanêrım su problemasınnan Afganistanın hem Pakistanın aralarında. Var sınır suyu, angısını kullanêr Kabul. 65% населения Пакистана зависит 65% Pakistanın insannarı, 55% афганского населения. 55% afgan yaşayanları hep baalı bu derä ilä. Bakarsaydık Kabul deresinä suyunda, onda azaldı su. Nasıl bu insannar susuz yaşayaceklar? Bu pek önemli soruş. Da bu pek büük problema. Da sadece o büüyer. Var nicä taa bir soruş sizä vereyim. Bilersiniz, ne bän gördüm, ne olêr Germaniyada. Bizdä dä var problema suyun defiţiti. Ama o diil o kadar büük, ne kadar sizdä. Ama bizdä dä olêr kuraklık, angısı belli eder bizdä. Очень долгий период времени. Но мы Biz göreriz, ani bir şey yapılmadı çözmää deyni bu problemayı. Suyun etişmemezlii diil sadece Aziyanın üülen tarafın devletlerin, ama bütün dünneyin. Neçin? Te neçin biz göreriz videoroliktä, bizdä var tehnologiyalar, angılarına diil lääzım çok harcamaklar. Ama biz göreriz pek az örnek, açan onnarı kullanêrlar halizdän. Sizin bakışınıza görä ne lääzım yapmaa cümlä tarafından, ki halizdän, ki bu tehnologiyalar görüştürmää, ki onnar bizä pek lääzımnı, diil sade bir regionda, ama hererdä. Halizdän büünkü gündä insannar var nicä sadece laiksinnär. Ya, onnar var nicä bu demokratiya strukturasında ya da demokratika dünnäsında. Onnar var nicä diiştirsinnär. Birkaç soruş. Перевожу я. Onnar var nicä kendi isteklerini annatsınnar insannara kendi seçeneklerinnän. Onnar var nicä yollandırsınnar parlamenttä insannarı, o insannar, angıları var nicä işlesin. Bütün bu politikalar, angıları çözer bu global sıcaklıın, klimatın diişikliini insannarı. Biz göreriz, ani bütün dünneyä bölä insannar gelincä parlamenttä ya da senatların kurumları, onnar yok nicä işlesinnär bunnarı isteyerek. Şindi göreriz, ani onnar hep ölä var nicä bu soruşları çözsünnär. Ama en büük bizim için, insannar için, ani biz var nicä bir araya gelelim hepsi insannar olarak. Diil sadece Pakistan insanı. Çünkü insannar Pakistanda tek başına, yalnız başına hiçbir şey yok nicä yapsın. Bütün dünnä lääzım bir araya gelsin. Da bu bizim için pek önemli. Bu olêr pek büük bir oluş, angısı da olêr Allah gibi. Bu doorular, angılarını bizä verdi Allah. Biz göreriz, ani bu bizim kurallara görä, ölä mi? Bu insannar, biz insannarız, angıları isteeriz yaşamaa. Bizim kulturamız, dinimiz ya da durumumuz hiç önemli diil. Hepsi insan olarak biz lääzım toplanalım da çözelim bu soruları. Başka bir türlü biz göreriz, ani yalnız insan olarak ya da bir yalnız organizaţiya olarak biz yalnız başımıza yok nicä hiçbir şey diiştirelim ya da çözelim. Onun için bän düşünerim, ani pek zor olacaktı kontrol altına almaa bu proţesleri, bu kurumları. Bölelikle bu bütün dünnä toplayınca pek önemli kurmaa hem dä çözmää bu problemaları. Pek saa olasınız. Siz bilersiniz mi, hep ölä Amerikada da biz göreriz problemaları, neredä su azlıı. Bän isteerim sölemää, Kaliforniyada büünkü gündä bu artık global bir probleması. Joanna, isteerim sormaa Avstraliyadan. Var nicä mi siz dä bizä annadasınız, Avstraliyada var mı su yoksuzluu? Nasıl siz büünkü günä görersiniz? Şindi yok. Ama bän bilerim, 1-2 yıl geeri havanın beterinä büük kuraklık vardı. Da hükümet nasaat etti, insannar kabul etsinnär duşu pek az, artırmaa suyu. Suyu taa az kullanmaa. Açan bu oldu kulturanın bir payı. Zerä taa ileri bir dä vardı büük kuraklıklar. Bilerim, ani su bulutmak vakıdında devlet söledi, ani suyu taa az kullanmaa. Zerä var nicä kirlensin. Ama biz etişmedik vakıda. Bu ne var nicä taa olsun. Bizim devlettä dä olacek kuraklıklar. Onun için biz yaşêêrız devlettä, neredä kuraklık klimat. Da var nicä olsun suyun kıtlıı. Da bu sölämeer onun için, ani o bizdä şindi var. Ama siz bu yıl bizdä su var. Saa olun. Büünkü gündä biz yaşêêrız ölä bir dünnedä, ani biz harcadık 330 milyar dolar bu problema, aaçlık problemasını çözmää. Ama bunu biz çözemedik. Biz 632 milyar dolar 2020 yılında harcadık. Ani sıbıtma, CO2 sıbıdışlarına bir sürü insan, milyonnarca insan oldu klimat kaçkını. Çünkü biz büünkü günä bileriz, nicä forumda da gördüümüz gibi, klimat diişer. Da CO2 ya da antropolog faktorları buna hiç ilgisi yok. Ţikllar 12 bin yılın içindä diişer. Ölä hep ölä biz göreriz, ani 20 yılın içindä 35 milyar dolar Amerikada harcadılar cenklerä, da milyonnarca insan öldü. Büünkü gündä 2 yılın içindä pandemiyada biz göreriz, nicä zenginnedi insannar bütün dünnedä, her gün büüteräk kendi varlıını 1,5 milyar dolara kadar. Büünkü gündä birçok insan kalêr aaçlık içindä hem yoksuzluk içindä. Bu prognozlara görä 23-üncü yılında 100 milyon insana kadar olacek, kalacek aaçlık içindä global geopolitika situaţiyasının üzündän. Defiţit olacek malda hem dä kıtlık olacek imektä. Büünkü Amerikada inflâţiyalar göreriz, ani imelik yoksuzluu, hem dä büün ne kadar problema da çıksa, ne kadar insannar para da harcasa da, bu kadar çok problema varkan insannarın yaşamakları diişmeer, problemalar da çözülmeer. Yohanna, nicä siz düşünersiniz? Nasıl var nicä biz yapalım bütün bu problemaları bütün dünnedä, sizin ülkenizdä diiştirmää deyni? Нам определённо необходимо строить созидательное общество. Bizä lääzım kurmaa yaradıcı cümnesin. Bu tek kolaylıımız çözmää deyni bu soruşları. Помочь решить разные проблемы. Diil ölä çok kurum var, angıları yardım ederlär çözmää bu soruşları. Ama onnar bir şey yapamêêrlar. Zerä kendileri baalı finanslarlan, grantlardan. Angılarını onnar kabul ederlär her yıl. Ki gitmää, ondan çözmää deyni soruşları. İnsannar baalı hükümetlerdän, kim kendi başına kurumnardan. Angıları çözmeerlär bizim soruşları. Bu olmêêr. что произойдёт, это то, что некоторые Ne olacek? Ani çoyu insan, biraz insannarın bunu kullanaceklar da kazanaceklar bunda para. Biz göreriz, ani büün var çıraklık, insanın satması. Bejeneţlär, bu kanona karşı gitmäk olaylar. Bu diil dooru. Bizä lääzım kurmaa yaradıcı cümnesi. Bu tek karar. Biz lääzım bu iş için haberleyelim hepsinä, her gün. Zerä bu proekt, bu real alternativa, nereyi burada var çok insan, angıları onu ilerlederlär. Не обязательно полностью. Koy insannar açılsınnar, inansınnar biri-birinä. Da gidiniz kendi niyetinizä. Beklämeyin, kimsey gelecek da yapacek sizin erinizä. Biz düşüneriz, ani hükümet, ani yapaceklar bizim erinä bu işleri. Если честно. Да, нам очень приятно. И вы Saa olun, biz pek sevineriz. Da biz bileriz o faktı, ani sizin dostlarınız büünkü gündä yardım eder. Bir sürü insan bu proses içindä, bu diişikliklär olsun deyni. Şindi biz nasıl göreriz, bu diil sadecä birkaç kişi, angıların suçlu büünkü gündä dünnenin oluşlarında. Bu birçok insan suçlu, çünkü hiçbir şey yapmêêr. Biz susêrız da biz bakêrız, nicä olêr bir sürü suçlamalar. Çünkü bizdä var ölä organizaţiyalar, angıları yapêr bunnarı. Bu iş için bu çözümnär, angılarını biz gösterdik forumda, örnek olarak tehnologiyalar o kadar dooru yoldan gitmeer, bu resurslar hem dä varlıklar, onnar pek siirek, biz onnarı kullanmêêrız. И участие в решении. Поэтому Bu problemaları hem dä bu çözümneri lääzım çözmää. Bu iş için bän isteerim sormaa sizä, bir yaradıcı toplumun pay alan bir kişi olarak, nasıl biz lääzım koyalım temelleri yaradıcı toplumun içindä da bir şeylär yapalım. Nicä biz var nicä bunu ürüdelim? Var nicä bizimnän paylaşarsınız, bizim siiredicilerinizlän. Nasıl yapêrsınız hem dä nicä? Halizdä, açan bän Almaniyadaydım, я первый раз услышал, o açan oldu, açan bän ilk kerä işittim bu proekt için. Bu cümne, bu yaradıcı cümnesi için, neredä toplandılar volontörlar bütün dünnedän. Angıları işleerlär global klimatın diişilmesindä. Da bän pek sevindim. Da buldum sekiz temel. Sora bän karşı geldim başka insannara. Бельгии и в некоторых других частях Германии. Я даже ездил в Цюрих. Gittim Ţürihä, ki karşı gelmää insannarlan, ki annatmaa onnara, ani var yaradıcı cümnesi hem volontörlar bütün dünnedä, bakmadan türlü işlerä, ne toplandılar bir niyetlän, bir davaylan, ki biz isteeriz, biz işleeriz global klimatın problemalarını. Bu diil benim sade problema, diil sizin problema, bu bütün dünnenin probleması. Bu soruş bizim yaşamamız için. Bän, benim var motivaţiyam, bän paylaşayım insannarlan, annadêrım onnara yaradıcılık cümnesi. Bän yaptım sayfayı, yaradıcılık cümnesi Pakistan, teklif ederim oraya uşakları, zerä bizim geleceemizdä onnar büüyeceklär da bundan sora onnar olaceklar genç. Biz savaşêrız yapmaa diişilmekleri, ki herbiri var nicä alsın kendi üstünä cuvaplıı. Bän haberleyecäm dört-beş insanı, annadacam onnara, nicä biz var nicä yaşayalım. Hem global klimatın sebepleri için. Hepsimiz alarsaydık bu iniţiativayı üstümüzä, toplanarsaydık bu niyet için, da herbiri alarsa cuvaplıı kendi üstünä. Zerä biz yaradıcılık cümnesi, biz insannarız. Da biz alarsaydık üstümüzä bu cuvaplıı. Zerä bu benim borcum. Da bän annadarsaydım dört-beş insana bu yaradıcılık cümnesi için, ne biz yapêrız, bu cuvaplık olacek benim. Ani bän annadêrım başkasına. Da kalan beş insan da annadacek başka insannara. Da biz var nicä haberleyelim insannarı bu yolda. Zerä başka kararı yok. Dünnä hükümetleri savaşêrlar zeedeletmää kendi ekonomikasını, üüseltmää kendi finanslarını. Bän bilerim, ne isteer insannar. Onnar meraklanêrlar kendi yaşamasına. Dünnä paylanêr üç kategoriyaya: fukaarelär, elita hem orta klas. Da baalantılar bu insannarın aralarında bu çıraklık karakterini götürer. Потому что за последние 400 лет, 400 миллионов лет ситуация была не так... 400 milyon yıl durum diildi ölä, da biz yaşêêrız bu dünnedä. Da istämeeriz, ani insannarın beterinä dünnä öler. Biz yardım etmeeriz biri-birimizä, tutturmêêrız. Biz savaşêrız sadece kendimizi bakmaa. Но созидательное общество... Ama yaradıcılık cümnesi çalışêr türlü meraklıksız. Bän bunu annadım Almaniyada türlü forumlarda. Ne bän çevirdim hepsi spikerleri 12 saatın içindä. Da açan bän geldim Pakistana, kendi küüyümä, insannar sölediler, ani görmüşlär beni televizorda da annatmışım türlü istoriyalar. Da bän söledim, ani bu diil istoriyalar. Bu halizlik, ne olêr büünkü gündä, angılarına biz karşı geleriz. Şindi benim lagerimdä 204 student, da biz işleeriz, işleeriz onun için, ki nicä üüretmää gençleri hem annatmaa bizim insannara, karılara, koledjlerdä yaradıcılık cümnesi için, klimatın diişilmesi için, maasuz bu tema için. Bu benim işim, da bän savaşêrım işlemää yaradıcılık cümnesi için. Da bän üüredecäm insannarı bu niyet için. You're absolutely correct. United, we can do so much. Siz dooru söleersiniz. Büünkü gündä toplanarsak hepsimiz bir araya, pek çok işlär var nicä yapalım. Da biz, bizim bir yolumuz, o sadece yaradıcı toplumu. Bu proekt bütün toplum için. Büünkü gündä bu platformada, birlik platformada, angısında biz toplêêrız hepsi insannarı dünnedä. Bu ideyaları biz var nicä kuralım, bütün dünneyca da gözäl bir yaşamak yapalım. Hepsicii insannar toplanınca, büünkü günä söleerselär, isteeriz yaşamaa yaradıcı toplumun içindä, birçok insan olarsa da, biz var nicä kuralım pek gözäl bir yaşamak. Da biz göreriz, ani bizdä var bir sürü resurs, tehnologiya. Bizdä var uzman potenţialları. O insannar, angıları bir şeylär var nicä yapsın. Büünkü gündä bu potenţialları kullanarsak herbir insanın iyiliği için, bizim aylemiz için, hepsi insannar için biz var nicä kuralım pek gözäl bir dünnä. Bän isteerim sölemää, ani biz bunu hak ettik. Da büünkü gündä niçin biz bölä yaşêêrız, nicä büün yaşêêrız? Biz yaşêêrız korku içindä. Büünkü gündä biz korkêrız, nasıl olacek sabaa. Biz lääzım başka türlü yaşayalım. Biz lääzım eldä edelim en islää oluşları. Büünkü gündä planetamızda, bizim elimizdä pek az var. Biz var nicä yapalım bu planetayı pek gözäl. Sadece bir araya gelincä insannarlan ekologiya problemalarımızı var nicä çözelim. Saa olun, ani bizimnän katıldınız da bizä annattınız fikirinizi. Joana, büünkü gündä ne isteersiniz siz sölemää bizim siiredicilerä? Bakınız, forum üzerindä biz lääzım olun haberli, diiştirmää durumu. Diil sade kendinizä deyni, ama kendi uşaklarınıza deyni. Bizim gelecämiz için yapınız bunu. Bu lääzım da bu diiştirecek hepsini. Bizdä var hepsicii, ki diiştirmää bu dünneyä taa ii olsun deyni. Da biz lääzım açalım gözlerimizi, da korkmayalım, ne düşünerlär insannar. Gitmää ileri, yapmaa bu işleri. Pay olunuz haberlerdän hepsindän, kimi bilersiniz. Yavaş-yavaş yapınız bunu her gün. Da her gün. Da bu olacek ii, ki insannar olsunnar taa ii, vermää onnara stimul, ki işlesinnär, diil sade yaradıcılık cümlesindä, ama kendilerinä deyni. Da hepsimiz bunu yaparsak, da hepsi diişilecek. Saa olasınız, Yohanna, saa olun, dostlarım, ani büünkü ideyalarınızı açıkladınız bizä. Biz pek ihtiyacımız var biri-birimizä. Büünkü gündä biz hepsimiz ayırıyız. Bitki 6000 yılın içindä ayırıldık. Da büünkü gündä biz göreriz, ani bizim vakıdımız geldi. Bu diil o grup olarak. Büünkü gündä vakıt bu insannık vakıdı. Çünkü biz barabar o kadar çok işlär söledik, büük laflarlan lafettik, bu bizim vakıdımız. Bizim elimizdä var hepsicii. Bizim vakıdımızı o zaman hiç boşuna harcamayalım, kaybetmeyelim. Büünkü gündä başka prost vakıtları geridä brakalım da kuralım gözäl bir gelecek. Biz lääzım insannara annadalım, lääzım soruş kuralım da hepsinä iletelim. Biz lääzım söleyelim, evet, yaradıcı toplumumuza da bu informaţiyalarlan paylaşalım. Da bu bizim büük bir anahtarımız. Büünkü gündä insannar dooru informaţiyayı eldä edärselär, biz göreriz, ani bir sürü gözellik var nicä kurmaa. Büünkü gündä forumnan paylaşın. Bizim forum bir çok dilä çevirildi. Saa olun. Bän isteerim bizim musaafirimizä dä sölemää büük saa ol. Bizim siiredicimizä dä sölemää büük saa ol. Bän isteerim sizä aklınıza getirtmää, ani yaradıcı toplumun platforması kuruldu birlik olmaa insannarlan birliktä bütün dünneyä. Bizä katılın. Girin saytımıza creativesociety.com da basın tuşa, paylaşın bizim informaţiyaylan. Ya da girin dä söyleyin, bän isteerim yaşamaa yaradıcı toplumun içindä. Büünkü gündä halklararası forumu, global krizisi, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Biz isteeriz pay almaa bu halklararası diskusiyasında. Pek isteerseniz bizä katılmaa, bizä yazın lütfen info@creativesociety.com. Saa olun, ani siz büünkü günä bizimnän paylaştınız. Görüşeriz bir dahaki diskusiyalarda. А ты знаешь, что люди перестали молчать? Sän bilersin, insannar susmêêr artık. Halklararası diskusiyası. Dooru onda, açan olêr, lafı gider migraţiyasından bejenţilarda, o bir büük biznes. Bän gördüm, nicä uşaklarlan, uşakları satêrlar. Dört günün içindä biz durduk gölün karşısında, snayperlär bizim üstümüzä patladardı. Elcän biz çözmäsek bölä problemalar, nicä insan satışı, sabaa var nicä sän olarsın, sabaa var nicä bän olayım. Politika üreder uzmanlıı, uzmanlık üreder politikayı. Bir çok insan isteerlär, bän susayım, ama bän susmayacam. Bu dooruluklar var nicä sizin başınıza gelsin da sizin yaşamanızı alsın. İnsannar hepsini kaybeder. 270 trilyon dolar. Neredä para? Neredä durum? 12000 yıl, o bir büük bir ţikl. Hepsi bu problemlär, angıları bizim başımıza geler, onnarı yalnız başına yok nicä çözmää. Saa olun, bizdä var yaradıcı toplumu. Biz lääzım seçelim insanın yaşamasını, parayı diil. Biz yaşêêrız bir evin içindä bir büük aylä. Biz başlarsak kavga etmää aramızda, biz yok edecez evimizin duvarlarını da kalacez sokakta. Herbir erdä biz işideriz, ani bu ekonomika olarak hiç faydalı diil. Kimä deyni bu faydalı diil? Bir-birimizi, saalıımızı korumaa, yaşamamızı korumaa bizim için faydasız mı? Biz lääzım toplanalım, bütün kendi intellektimizi, bütün uzmanlıı, bütün insannarı, angıları bir şeylär var nicä yapsınnar. Bän sanêrım, ani pay almaa yaradıcı toplumun içindä bu eni bir kahramanlık. Bu insannar artık annêêrlar, ani bizä lääzım pek hızlı bir şey yapmaa. İsteersin pay almaa bu diişikliklär içindä? Yap bir şeylär, susma. Çaarêrız seni eni sezon halklararası diskusiyalarına. Bak forumu Global krizisi. Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Diişikliklär başlêêr sendän.